Kitam. Ich k'áax yaan juntúul ba'alche' bey k'e'ene', u k'aaba'e' kitam, ku jaantko'ob e nal pak'a'ano'ob tumen e kolnáalo'obo'. Ba'ale' e máako'obo' ku ts'onko'ob e mejen ba'alche'obo' uti'al u jaanto'ob tumene' u bak'ele' jach ki'. Tak te' kajtalo'obo' e kitamo'obo' ku yuk'ko'ob u yo'och ja' e waakxo'obo'. Bey xane' ku ji'ikuba'ob tu posteil e corralo'. U yuumilo'ob e kajtalo' tu tuklo'obe' leti' e k'e'eno'ob laj uk'ko'ob e ja'o' yéetel k'askúuntiko'ob e corralo'. Bey túune' jump'éel k'iine' tu ch'úukto'ob ti'al u yilko'ob ba'ax. Bey túune' tu yilo'obe' ma' leti' e k'e'eno'obo'. Tu yilo'obe' múuch' kitam uk'ik u yo'och ja' e waakxo'obo'. Le máako'ob túuno' tu ts'ono'ob e ba'alche'o' uti'al u jaanto'ob tumene' ki' tu chi'ob. Ba'ale' yaan xan ti' máake' ma' ki' u yu'ubik u bak'eli' tumene' k'aas p'u'us.